Nah, sebelum nonton, gua mau ngasih tahu dulu nih buat teman-teman. Kalau film ini tembus 5.000 viewers dalam waktu kurang dari satu minggu, Roha sama Wani kita suruh makan pare mentah, guys. Kita kerjain tuh orang berdua ya. Makanya buat teman-teman, jangan dulu di-download filmnya, ditonton dulu biar cepet 5.000 viewers, biar Roha sama Wani makan pare mentah. Oke, check it out. Nah, bako ngopi ya? Mana Atik ni? Ai, teleponan di kamar eh. Oi, Wani. Mana sudah kelompok ini? Pagar Alam. Lo sasu di rumah ke Pagar Alam ni. Di Pagar Alam ni, hai, gawe dio masa Pagar Alam. Pagar Alam dilawan. Atik, Atik. Oi, Mak. Sapo ditelepon, Nak? Asa kada nian. Sia ko, Mak, dio ngajak prewed. Nak nontot bada alap, ujo. Dio prewed eh, Nak? Oi, foto gandeng, Umak, prewed be nedo kuan. Oh, ujo umak pedio. Tai gaul nian bahasa kamu ni, nih. Dem, man nak foto gandeng, foto gandeng ke distro situ. Oi, Wani, ai. Dio nyo no distro, so distro bada jualan baju. Ngapa si dengan ni, Wani? Norak nian, ai deh. So bada befoto namanya studio. Au, ai deh. Oi, sekali-kali ajak dio, bini ngerayau ke Pagar Alam, ke mana-mana. Ngapa ngerti juga dunia. Lagian aku ru bukan nak prewedding di studio, aku ru nak di alam terbuka, nik ada pemandangano. Nah, di mano, Nak? Nedo ngerti umak eh. Nedo kuan umak bada alap di mano, bada foto alam terbuka itu eh. Kalu bapang kamu be nyo keruan. Oi, tanyokan ni Bicik Roha. Dio ado foto gandeng, ponak anu lah tegalau. Di mana suruh foto ni, nedo kuan aku, kalau cuma tanyo nak dai, kuan dengan. Dem, man itu, umak tanyokan nak tahu ngi Bicik Roha. Dem, minum kudai, Nak. Masih siang, seneng. Hai, ya Allah! Astagfirullahaladzim. Ai, Wak Cak ni, ngejutkan bae. Mana ibu kaban, nah? Ado di dalam, Wak Cak. Pantau dai lah, Wak Cak sajo lah. Oh, masuk dai lah, Wak Cak. Aku mantaukan ibu. Halo, Wak Cak, masuk dai. Nah, duduk dai, Wak Cak. Aku mantaukan ibu dai. Baik, Wak Cak. Nah, ya, foto anak Pak Yuus kemari, nah, alap tegalau, nah. Di mano so dio prewed ni? Oh, di Pagar Alam ni. Kamu kemari diajak nendak. Bu. Oi. Bu, ado Wak Cak, Bu. Wak Cak mana, Nak? Wak Cak Wani. Oi, nah, Yuk, dio sajo Wani. Oi, Wani. Pedio sajo, Yuk? Oi, anu, Roha, so ku nak nanyokan kaban ni. So Atik nak nontot bada foto gandeng. Ujo bako betanyo kaban, kaban keruan bada alap, di mano bada alap? Di Pagar Alam ni lah banyak, Wani, bada alap nak prewed. Aku anak Yuus, Hendi ngi Esiu, kemari prewed di situ. Uji anak kades ni, nuti kau, prewed di situ pulo. Aku sudah ngesini ni payah-payah, udah nginai foto alap-alap. Di mano-mano, Roha, bada alap, nedo kuan aku, kuan lah kaban. Aku ni tiap ari ke umo terus, diajak bako. Ai, Wani, ai, di Pagar Alam ni banyak bada alap, lengkap kini ari. Gunung Dempo ado, alap bada situ. Dempo Park ado, Tangga Seribu ado, kolam renang ado. Dem tu nu kini ari u taman bungo. Tinggal digi tulah nak milih nu mano. Pagar Alam kini ari lengkap. Mela, Roha, tundokan aku man lengkap galo itu eh. Cuma katek lokak mobil ni. Siapa ado lokak mobil ini ya? Kong laki Elmi ado mobil. Oh ya, kong laki Elmi. Kita rasani. Kak, mela. Mela. Takut pengantino pagi ado perjalanan. Dem, aku nundokan Wani dai ya, Yuk. Au, mela. Mela, Dek, laju. Au. Ai, Telkomsel. Au, so kalung kepi kaban ni, Roha. Di mano melio? Oh, nyela, so ni di Gunung Gare, banyak di pusat oleh-oleh. So baju di Pasar Dua Lapis. Alap-alap, pusat di Pagar Alam eh. Makanya pagi kutundokan ni. Dulu mas Pagar Alam. Oh, ada ni Elmi. Elmi. Oh, Elmi. Mana si Elmi? Suruh ada mana? Ada ni, ada mobil lagi. Ado mobil. Nah, ni. Elmi! Oi, ngapa, Wani, Roha? Rinian bagasi digi ni, Elmi. Bukan bagasi, so garasi. Ya, masuk dai. Ai, nedo, kami ado sajo jerang bae. Dio sajo? Wani ni berasan ngi kaban. Berasan pedio, kan mana? Nak merasani mobil digi u, nak gunoo saghi pagi. Jelaskan dikit, Roha. Oh. Au, suha ni ni pagi rencananyo ke Pagar Alam, nontotkan bada anako nak foto gandeng. Nah, merasani mobil pengantinan kaban, anyo pengantinan kaban tulah mao pagi, pacak nedo? Au, ni pacak nedo, mesti. Tapi pagi nak ke Pagar Alam nian dio, nak nyairkan duit proyek kong kan cair. Au, pas tu ni. Dem, man lolak itu eh. Jadi mano, Elmi, rasan mobil eh? Oh, nedo pulo berasan igo, betulung be. Beli minyako pagi. Ku ngato ngi laki ku, laki ku mudah semuanya. Dem eh, pasti jadi kita pagi ni. Au. Kalu jadi, kami sekeluargo pagi ikut galo. Au. Jadilah. Kami balik. Rumah pagi ni. Rumah kamu, au. Au, kami balik ya. Kenal masuk kudai. Kami tahu. Alah. Bagaimana ceritanya, Wani? Jadi, di Pagar Alam ika so badao. Ya, mobil lah mano? Mobil Mang Cik Kong. Pokoko pagi kita siap-siap agalo. Pagi kita nyuboo. Dem man itu eh. Au. Kalau jerang lagi, nedo tepat waktu kalau. Au. Iya. Udah kunci mata ya? Dem. Ini nah, mobil nah. Ini nah. Nah, mobil. Nah, angkat barang. Buka ini be. Ratu naik. Itu dia, apa ada di sini? Gitu yo. Di sini belum, belum sini ni. Apa? Nah, sini aku pada dalam. Masuk ke dalam rumah ni. Itu yang udah itu. Dan mana ni? Oh, sini. Lagi aku ni. Mana? Oh, kita masuk ke dalam. Nah. Uang berapa kita ni? Hitung kita dah. Aku main ke? 4, 6, 7. Aku main. Nama aku? Udah bayar dah. Ayo, itu, mana dulu? Berapa, Kak? 40. Ada dah masuk. Pas. Masuk ni, Kak. Elah, elah, sikit, masuk sikit. Depok mak pedio, depok pak. Maco ni dah dengan di depan tadi. Oh, anak, kapo anak Nok, anak Bukit tu, ke sini prewed, oh. Nah, kiranya. Au, sini be aku, Mak. Ni angkat? Oh. Ya, di sini alap kamu pada prewed. Lah baru lagi di sini, di pada ulom kate. Nasinya. Ini lah di Paris-Paris tu. Gasang pulo maju daerah ni. Men dulu lom kate, ini lah do gini pada baru. Kita minta foto dah di sini. Ini siapa ni? Mana? Oh ya, di sini lah, Dek. Cuman tahu je. Sini, foto ka bibik ku dah. Tolong. Nah. Alah, alah. Alah, alah. Oi, sini. Kalau aku dah, aku foto aku dah. Nah, berlari. Alah. Ayo, Tik. Lagi, Tik. Ganti, ai. Di mana kamu ni? Di mana aku? Ayo, malah. Lamak igo Roha dengan unduk kerana tegalau ni. Ya nedo keruan aku, maka mana ada perambak, mana pula keruan aku. Malah, mana lah tegalau. Alap nian Pagar Alam ini. Mak nya ni dulu di Pagar Alam ini. Ya, udah pulo. Pemerintah ni maju, galak mangun daerah, pemerintah ni. Pokok Pagar Alam ni lebih banyak. It's the best nian Pagar Alam ni. Mana kira ha, kita ha. Oh, kita ke badah lain, masih banyak badah alap di Pagar Alam. Di mana tu? Di kaban? Alap itu. Alap di sini nah, cuma nama ada badah lain, kita nginak badah lain dah. Ini lah, ada yang kami tu sini. Kan lagi dah, ai, badah alap tu. Iyalah. Apa alap nian ni Pagar Alam ni. Dapat merajang. Duh, indah sejuk urah ni mana. Nah, banyak badah alap. Nah, lah itu tunda nak duduk bapang ngapa nu? Kalau mbak itu badah alap. Ayo, juro be, neh. Nah, Mak. Dia mak lah. Lah, kita mengingatkan masa muda kita lah. Sini kamu nembak aku dulu. Ya itu, gunung ni lah saksi ni. Iya, iya. Nduk, alap nian, bako, Pagar Alam ni, nduk. Ai, lamak igo nian kaban ngajak aku Pagar Alam ni, mal ini ya. Wajib. Untung aku mikot tadi. Itu dia, nanti aku mau terus dengan ini, kuan pemandangan alam ini, nah, dunia. Wih, Pagar Alam. Dem, ayah, balik lah kita. Dia mak angkat wanita tadi. Duh, galak dasar mana nah. Ya, pedio pulo, nanti lain aghi kita ke ngulang lagi, seduo bae. Oh ya, alap nian pulo ni juro di sini. Sini be aku ke prewed. Alap nian, cik, di situ tadi alap pulo. Au, di situ pulo ni. Au, kami ko di situ pulo, di sini pulo. Oh, alap nian, cik, di sini. Dem, mak lah juro kita. Balik, umak tu lah ngajak balik. Yalah, yalah. Umak ni be nak ngerayau tu ganang deh. Mak, alap gunungnya. Oh, ni apa? Minggu depan kita ngerayau lagi, au? Mana bini seringannya bako? Oh, ni dah kuat aku. Itu lah. Oh, ayolah, ayolah, balik. Lain lagi, men kurangan ni. Nduk, ngapo sih, duk begana ini? No, no, nginak, oh, no, iya. Yalah, balik, nah, nak balik kita. Baliklah. Cuma kurang baik. Aduh, Mak. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari keluarga Tepopok Channel atas nama Esu Satrio Wijaya. Kami mewakili muda-mudi Empat Lawang sangat berterima kasih bahwa karya kami bisa diikutsertakan dalam lomba film pendek ini. Dengan segala keterbatasan yang ada, semoga bisa memberikan wawasan kepada masyarakat, juga ajang kami mengembangkan bakat. Semoga ke depan kami bisa mengekspresikan karya kami dengan lebih baik. Terima kasih kepada pemerintah Kota Pagar Alam dan juga panitia Pagar Alam Turis. Semoga tahun depan terselenggara kembali acara ini. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.